ییٚمہِ شعرٕ سۭتۍ دِمو أسۍ مولانا عبدالغنی صٲبس دعوت۔ شاہی شمس سُنٛد چھُ کلام۔ ژٕ وَس سانہِ سٔدرس سۄن، ژٕ وَس سانہِ سٔدرس سۄن، محیط کیٛاہ زانہِ اوٚن۔ سہل چھا مانہِ بوزُن تہٕ زانُن گاٹہٕ علی، وَنیو سِرِ اسرار یِنہٕ آسکھ وۄبٲلی۔ مولانا عبدالغنی صٲب تہِ اَنن تشریف۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم صلى الله عليه وآله وصحبه وآله أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما عند الله خير للأبرار. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث القدسية: أوليائي تحت ردائي لا يعرفهم إلا سواي. صدر محفل جناب عبدالحق فرحت صاحب، دیگر صدارت ایوان، معزز حاضرین، منتظمین، صاحب خانہ تہٕ بیٚیہِ نۄم یِم زَن یَتھ میڈیا سۭتۍ وابستہٕ چھِ، سارنٕے میانہِ طرفہٕ مایہِ بوٚرُت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بظٲہِر چھِ اَسہِ ییٚتٮ۪تھ یَتھ محفلہِ منٛز صدارت کران عبدالحق فرحت صٲب، یُس نہٕ کُنہِ تعارفُک محتاج چھُ، کیٛازِ أہٕنٛز آواز چھِ اکھ منفرد آواز اکھ، تہٕ أمِس چھُ روٗدمُت سٲرسٕے وُمبرِ تعلق تصوف کٮ۪ن اعلیٰ حضراتن سۭتۍ، ییٚلہِ یِم انٹرویو تِمن کران ٲسۍ۔ مگر یوٚتامَتھ میانٮ۪ن نۄمن نابکار چشمن ہُنٛد تعلق چھُ، توٚتام چھُ مےٚ یِہوٚے گژھان نظرِ ییٚتہِ صدر، مگر مےٚ گٔے بیٛاکھ جماعت ییٚتہِ نظرِ، یُس زَن خصوٗصی صدر چھُ ییٚتہِ، سُہ گوٚو شاہ شمس فقیٖر رحمة الله عليه. سُے یوت نہٕ کینٛہہ، بلکہِ تِم سٲری سٲتھی تٕہٕنٛدۍ، یِم تس سۭتۍ تصوف کِس بارس منٛز بٲے ٲسۍ، تتھ منٛز چھِ سارے وادی ہٕنٛدۍ تِم مۄلٕلۍ سرمایہِ، یِم تۄہہِ پتہ چھُ، تِم چھِ أنٛدۍ پٔکۍ ییٚتہِ سٲری۔ لہذا بیٛاکھ سلام تِمن مودبانہٕ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہٕ چھُس نابکار اکھ، تہٕ ییٚتہِ آو وننہٕ مےٚ مولانا کیٛاہ تام کیٛاہ تام، قسم چھُم ییٚمے دربارُک یا تٔمۍ سٕے خۄداے سُنٛد تہٕ بیٚیہِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر بہٕ لیکھان چھُس کانٛہہ زانٛہہ یہِ ناو یا اگر کٲنٛسہِ دِوان چھُس یہِ وننہٕ، وۄنۍ چھُ اورٕ یِم لولٕے کران، مگر مےٚ أنٛدرٕ چھُنہٕ مےٚ اَمہِ سۭتۍ تسکیٖن گژھان کینٛہہ، کیٛازِ ییٚلہِ بہٕ تہِ وَنہٕ پانَس مولانا عبدالغنی تہٕ یورٕ لیکھو أسۍ مولانا روٗمی صٲب، یہِ کوٗتاہ توہیٖن چھُ میٲنِس گۄناہ گار ذاتَس۔ تہٕ بہرحال، یہِ چھُ لول اکھ، تہٕ مگر بہٕ چھُس اکھ نابکار انسان، عبدالغنی، ونہٕ ہاو غنی یوت، مگر غنی چھُ سُہ پانے، تہٕ عبدالغنی وننہٕ سۭتۍ چھُ اکھ انکسٲری بندٕ سٕنٛز اکھ شخصیت الگ گژھان تہٕ خۄداے سٕنٛز اکھ۔ تہٕ بہرحال، بہٕ چھُس سٮ۪ٹھاہ شُکر گُزار کہِ الگٲبہٕ آے مےٚ اوترٕ پٔژھۍ جورا گرِ، زانہٕ ہاکھ نہٕ تیوٗت کینٛہہ، تہٕ أکِس سۭتۍ اوس تعارُف یِہوٚے سیٲسی مٲدانسٕے منٛز گوٚمُت۔ تہٕ یِمو دوٚپ، "اَسہِ حض چھِ پھلٲنۍ دۄہ کانفرنس اکھ۔" تہٕ پتہٕ اوسُس بہٕ دپان، خبر آسیٛا سُہ صحیح، نہ آسیٛا صحیح، دۄہ ما ڈوٚل، تہٕ ٲدۍ کوٚر تِمو بیٚیہِ فون، تہٕ بہٕ چھُس سٮ۪ٹھاہ سعادت زانان پانس کہِ مےٚ نابکارس تہِ آو یتھ دربارس منٛز حٲضِر گژھنُک توفیٖق۔ تہٕ زیادٕ لب کُشٲیی چھنہٕ کرنٕچ ییٚتہِ گُنجٲیِش کِہیٖنۍ، کیازِ ییٚتٮ۪ن فرحت صٲب آسن بِہِتھ، تہٕ یِم چھِ مۄیہِ والَس مُسلہٕ والان ریڈیوَس منٛز، تہٕ لہذا مُسلہٕ والنہٕ ورٲے پانَس کَرٕ بہٕ بچاو، یِنہٕ مےٚ تہِ والہِ مُسلہٕ۔ اَتھ چھُ ووٚنمُت بہتریٖن سانیو بُزرگو، "خیر الکلام ما قل و دل"، بہتریٖن کلام گوٚو سُہ یُس ژھوٚٹ تہٕ موٚٹ آسہِ۔ اگر زیادٕ کلام کرِ، أمِس چھُ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ ژلان نیٖرِتھ تہٕ پتہٕ چھُنہٕ أمِس بخشان کانٛہہ۔ تہٕ لہذا کرٕ بہٕ کوٗشِش، وۄنۍ ووٚتھُس تہِ بہٕ تھوٚد، ژھوٚٹ یِتھ پنُن کلام کینٛہہ نابکار پٲٹھۍ کرُن۔ تہٕ مےٚ پٔر اکھ لۄکٕٹ مۄکٕٹ آیت، "وما عند اللہ خیر للابرار"۔ اللہ تعالیٰ وَنان اَتھ آیہِ کریٖمَس منٛز، مےٚ نِش چھُ یہِ کینٛژھا مےٚ نِش خٲر چھُ، یعنی یہِ کینٛژھا مےٚ نِش رٕژَر چھُ، یہِ کینٛژھا مےٚ نِش اَصٕل چھُ، یہِ کینٛژھا مےٚ نِش نعمژٕ چھِ، تِم چھِ ابرارَن ہِنٛدۍ خٲطرٕ۔ ابرار کَم گٔے؟ ابرار گٔے یِمَے ییٚتٮ۪ن أسۍ بِہِتھ چھِ۔ ابرار گٔے خۄداے سٕنٛدۍ دوست، ابرار گٔے بُزرگانِ دیٖن، ابرار گٔے شمس صٲب ہیوٗ۔ دَپان، یِہِنٛدے خٲطرٕ کٔر مےٚ سورُے کینٛہہ پٲدٕ۔ پَتہٕ گوٚو بدی تہِ چھِ یَتھ دُنیاہَس منٛز، سۄ چھِ شیطان سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ مگر اللہ تعالیٰ دوٚپ، یہِ کینٛژھا مےٚ رٕژَر پٲدٕ کوٚر، رٕژرَسٕے چھِ سٲری روزان وۄمیدوار، سٲری۔ تہٕ اللہ تعالیٰ دَپان، یہِ رٕژَر کوٚر مےٚ ابرارَن ہِنٛدِ خٲطرٕ، تہٕ مےٚ باسان، أسۍ ما چھِ یِہِنٛدے ابرارَن ہِنٛدِ برکت اَتھ دستارخانَس پٮ۪ٹھ ژھیٚٹۍ پھٔلۍ کھٮ۪وان؟ لہذا کۭژاہ مِنت چھےٚ یِہِنٛز۔ پَتہٕ وَنان سون رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، تۄہہِ نہ چھُو نہٕ پتہ ابرار کم گٔے۔ حدیث قدسیَس اندر، یہِ چھُ اِکوِلنٹ قرآن آسان، کیازِ اَتھ چھُ رٲوی آسان پانے رسول خدا۔ قال اللہ تعالیٰ، مےٚ ہسا ووٚن خۄدایَن، اولیائی تحت ردائی، یِم ہسا میٲنۍ ٹٲٹھۍ چھِ، تِم چھِ میٲنِس دٔلِس تل، میٲنِس پھٮ۪رنَس تل، میٲنِس دامنس تل، میانہِ ژادرِ تل۔ لا یعرفہم، تِمن زانہِ نہٕ کٕہٕنۍ۔ کٕہٕنۍ إلا سوائی، سِواے زانِکھ ذاتِ حضرتِ اللہ۔ گوٚو، یِمن بُزرگن مُتعلِق ییٚتٮ۪ن أسۍ آز چھِ، پانہٕ وَنان خۄداے اَتھ کلامَس اندر کہِ یِمن نہ زٲنِو نہٕ تُہۍ، تُہۍ کَتہِ چھِو۔ لا یعرفہم، کٕہٕنۍ زانہِ نہٕ یِمن، إلا سوائی، اگر یِمن زانہِ کانٛہہ، سُہ زانہِ ذاتِ حضرتِ اللہ جل شانہ۔ ہاں، أسۍ تہِ زانو، أسۍ زانو یِہُنٛد آستان۔ آستان ہسا چھُ دُپوٗر یا اُکپوٗر، ٹیٖن چھُس پٮ۪ٹھ، دیوار چھُس، دروازٕ چھُس یپٲرۍ، چھانن چھِ یِتھ پٲٹھۍ کٔرمٕژ کٲم۔ یہِ ہسا یہِ شٲمیان چھُس پٮ۪ٹھ، مُشکہٕ چھُ زالان، شمع چھُ زالان، آز چھُ بوٚڑ دۄہ، ییٖژہن زانو أسۍ تہِ۔ مگر یہِ گوٚو نہٕ زانُن۔ یہِ گوٚو زانُن کہِ شمس صٲب ہسا چھُ، یہِ ہسا یہِ، اَتہِ کرٛیٚشہِ پورِ۔ پتہٕ ہسا چھُس ہُتٮ۪ن آستان، تتٮ۪ن ہسا چھُ آسان محفل، تتھ ہسا چھُ ڈوٗنۍ کُلۍ منٛز، بیٚیہِ ہسا چھُ جامع شریف تتٮ۪ن۔ سون زانُن چھُ، مےٚ باسان، اَمی آیہِ۔ مگر ییٚمہِ آیہِ زانُن چھُ، تَمہِ آیہِ فرماوان سون رحمۃ للعالمین، نہ، یہِ گوٚو نہٕ زانُن کہِ اصلی زانُن نسا چھُنہٕ تۄہہِ نِش پَیی، سِواے یُس یِمن زانہِ، سُہ زانہِ یِمن ذاتِ حضرتِ اللہ جل۔ لہذا اگر أسۍ یِمن خلاف غلط تہِ وَنو تہٕ یہِ نَے گۄنہٕے چھُنہٕ مےٚ، بہٕ نَے زانکھٕے نہٕ یِم، بہٕ زانہٕ دوس یِہٕنٛز، سۄ تہِ دوٗرے۔ بہٕ زانہٕ ٹیٖن اَمہِ آستانُک، سُہ تہِ دوٗرے۔ بہٕ زانہٕ لَبہٕ۔ اگر بہٕ گڑبڑ وَنہٕ تہِ تہٕ مےٚ بیوقوٗفَس نَے کانٛہہ گۄناہٕے چھُنہٕ، کیٛازِ بہٕ نَے زانہٕ نہٕ شمس صٲب، بہٕ نَے زانہٕ نہٕ أہٕنٛدۍ سٲتھی۔ تہٕ مےٚ باسان، اگر غلط گژھِ نہٕ، فرحت صٲب، وسطی ایشیاہَس منٛز یِم زَن گُل پھٔلۍ اَکہِ وقتہٕ 6مہِ تہٕ 7مہِ ہِجری اندر، یَتھ منٛز شمس تبریزی صٲب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا رومی صٲب، حافظ شیرازی صٲب، شیخ سنائی صٲب، عرفی صٲب تہٕ فردوسی طوسی صٲب اَکہِ وقتہٕ یَکے بعد دیگرے پٲدٕ گٔے، تہٕ مےٚ باسان، 18مہِ 19مہِ صدی منٛز ما آے تِمے جامہٕ ؤلِتھ یَتھ کشمیٖرَس اندر؟ تہٕ شمس تبریز نہِ بدل آو شمس صٲب یور۔ شیخ سعدی سٕنٛدِ بدلہٕ چھُ حضرت نُندریش، کیازِ تمام ٲس پٮ۪ٹھ چھِ تِہُنٛد اَتھٕ، تِم تمام شعبہٕ چھِ تٔمۍ یژھرٲومٕتۍ۔ تہٕ اگر حضرت شیخ العالمَس أسۍ اویس ثانی وَنو، حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ، تہٕ شیخ العالم تہِ چھُ اویسی سلسلُک۔ دپان مےٚ باسان، یہِ چھُنہٕ بہٕ دپان یہِ آسہِ پوٚز، مےٚ باسان یہِ ما چھُ آمُت شیخ العالم سٕنٛدِس جنمس منٛز حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ تعالیٰ، ییٚمِس ووٚنُکھ میانہِ اُمتہٕ خٲطرٕ کر دعا تہٕ بیٚیہِ ووٚنہوس نوم رِداے مُبارک نِیِو تٔمۍ سٕے۔ مےٚ باسان حضرت للہٕ موج، لل دٮ۪د ما چھِ آمٕژ رابعہ بصری سٕنٛدِس صوٗرتس منٛز، ییٚمِس أسۍ رابعہ بصری ثانی ہٮ۪کو ؤنِتھ۔ تہٕ یِتھَے پٲٹھۍ مےٚ باسان وہاب حاجنی سٕنٛدِ یُس یہِ روٗپ چھُ، یہِ ما چھُ فردوسی سٕنٛدِ بدلہٕ آمُت، ییٚمۍ زن شاہنامہ کشمیری ووٚن تہٕ فردوسی کشمیری ہٮ۪کو تس ؤنِتھ۔ مےٚ باسان محمود گٲمی ما چھُ نظامی تہٕ جٲمی سٕنٛدِ بدلہٕ آمُت، ییٚمۍ زن تمام مثنوی، خواہ سۄ شیرین فرہاد چھےٚ، خواہ سۄ لیلا مجنون چھےٚ، خواہ تِم باقٕے یوسف زلیخا چھِ، ییٚمۍ مےٚ ووٚن کٲشِر پٲٹھۍ تہٕ ہُمو ووٚن فارسی پٲٹھۍ۔ تہٕ یِتھی سٲری چیٖز ییٚلہِ أسۍ نِمو تہٕ أسۍ چھِ فخرس لایق سانہِ یہِ گُلپوش وادی کہِ یتھ منٛز چھُ اکھ پوشہِ گوٚنٛد گوٚمُت یَکے بعد دیگرے، یِم زن مُختٔلِف رنٛگٕکۍ تہِ ٲسۍ تہٕ مُختٔلِف مُشکہٕ ٲسۍ تہٕ وُنکیٚس تہِ چھِ یِم ییٚمہِ کٮ۪ن بالہٕ تھنٛگٮ۪ن، ییٚمہِ کٮ۪ن نَیَن نیٖرٮ۪ن، ییٚمہِ کٮ۪ن ڈارن تہٕ ییٚمہِ کٮ۪ن سنٮ۪ر وۄگنیارن مُشکاوان تہٕ مُشکاوان روزن تا قیامت۔ إن شاء الله العزيز. تہٕ سُہ پوشہِ گوٚنٛد کُس چھُ؟ سُہ پوشہِ گوٚنٛد چھُ، تَمیُک سرتاج چھُ ییٚتٮ۪تھ حضرت شاہ شمس صٲب۔ أمِس سۭتۍ گٔے پتہٕ ییٚتہِ بڈگٲمِس منٛز شاہ غفور صٲب، أمِس سۭتۍ گوٚو شاہ قلندر صٲب، أمِس سۭتۍ گٔے صمد صٲب، أمِس سۭتۍ گوٚو پتہٕ یہِ ہسا یہِ احد زرگر صٲب ییٚتہِ، أمِس سۭتۍ گٔے پتہٕ، سُہ گوٚو پوٚتُس پہن، أمِس سۭتۍ گٔے نیامہٕ صٲب، رحمان ڈار صٲب، رحیم صٲب سوپوری صٲب، احمد بٹوٲرۍ صٲب، یِم چھِ واریاہ، یُس زن اکھ پوشہِ گوٚنٛد چھُ، مُختٔلِف رنٛگن ہٕنٛدۍ پوش، تہٕ مگر اَکُے مُشُک چھُ، تَمہِ مُشکہٕ سۭتۍ چھِ یِم اَسہِ تہِ معطر کران تہٕ وُنیُک تام تہِ کٔرِکھ تہٕ ییٚمہِ پتہٕ تہِ کران۔ تہٕ یہِ چھُ دوٚیِم روٗپ، کیازِ زنم چھُ اکھ، زنم تہِ چھُ کُنہِ حدس تامتھ، توے ووٚن للہٕ ماجہِ، "أسی مالہِ ٲسۍ تہٕ أسی مالہِ آسو۔" ییٚلہِ اتھ سنیرس گژھو تہِ، تیٚلہِ چھُ باسان مےٚ انسان ما چھُ یِوان دوٚیمِس روٗپس منٛز تہِ، خواہ جہنمی دٔپِتھ، خواہ جنتی دٔپِتھ، کیازِ روح چھُنہٕ مرٲنی۔ تہٕ بہٕ چھُس سٮ۪ٹھاہ شُکر گُزار یتھ محفلہِ منٛز کہِ اسہِ بڈگٲمِس، بڈگوم ڈسٹرکٹ چھُ فرحت صٲب، چٲنِس سرینگرس نِش کر واتو أسۍ؟ مےٚ باسان تمہِ دۄہ آسہِ قیامت تہِ گٔمٕژ۔ کیازِ ادبی لحاظ چھِ أسۍ پتھ، اقتصٲدی لحاظ چھِ أسۍ پتھ، ہر لحاظ چھِ أسۍ پتھ، مگر ییٚتٮ۪ن چھِنہٕ پتھ کینٛہہ۔ ییٚتٮ۪ن سٲنِس بڈگٲمِس منٛز چھُ تابان حضرت علمدارِ کشمیٖر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ ییٚتٮ۪ن سٲنِس بڈگٲمِس منٛز چھُ تابان حضرت علی عالی شاہ پکھر پوری، ییٚمۍ بلخس منٛز بادشٲہی ترٛٲو تہٕ بڈگٲمۍ چھِ سارِ زٔمیٖن کٔرٕن قبوٗل۔ اَسہِ چھُ تابان ییٚتٮ۪تھ شاہ غفور صٲب ہمساے، اَسہِ چھُ تابان ییٚتٮ۪تھ صمد صٲب، اَسہِ چھُ تابان ییٚتہِ شاہ قلندر واتھور، اَسہِ چھُ تابان ییٚتہِ بٔڑۍ بٔڑۍ سادات تہِ تہٕ بٔڑۍ بٔڑۍ اولیاء تہِ۔ تمام چیٖزو نِش اگر أسۍ پتھ چھِ، خواہ سیٲسی مٲدان چھُ، اقتصٲدی مٲدان چھُ، علمی مٲدان چھُ، مگر ییٚتٮ۪ن چھِ أسۍ سرس، کیازِ تمامن چھُ سرس علمدارِ کشمیٖر رحمۃ اللہ تعالیٰ۔ ییٚتٮ۪ن حضرت سلطان العارفین مخدوم صٲب، یُس زن منبع چھُ رحمتُک، یُس زن منبع چھُ، یہِ ہسا یہِ بزرگی ہُنٛد، سُہ تہِ اوس کھسان ناگامہِ پٮ۪ٹھٕ پیدل علمدارِ کشمیٖر۔ تہٕ ییٚتٮ۪ن حضرت سلطان العارفین ٲسۍ پیدل کھسان زیارت کرنہِ،